Ta mee jannoo son dy cur er y leg. You see them, them thick back here. Anyway, here, yes, you see them stubs were cutting in the corner there. 'Sy corneil shoh. 'Sy corneil shen. Oh, okay, okay. Well, I cut all them. When you get them, you show them what I mean. Right. I cut over 100 stubs for hedges, like. She, she shen. You got it? Fine. Well, the figure get along with, I cut 100 of these stubs last week. Look at the point that's on them now. Feel the point that's on them, with a hatchet and all. When you think now that, and you're not seeing, that you could put a point on like that. What? Well, Bobby, bite you. Oh, fakin, oh, fakin red ennagh. Oh, cha nel monney. Ta mee abyl fakin y laa, but ta mee cur y laue er, as shen ta mee, you see, ta mee jannoo, jannoo kiart. As giarrey ad three cassyn, my chass, three cassyn, son dy cur y leg, the folly class, they cast a shade. T'eh shoh 3 cass, 3 feet. I cut over 100 last week for an... No, go on this, no, go on. Eh? T'eh goll. Well, do you think, vel oo clashtyn, ta mee clashtyn, Polly and Fadale poost. Nee oo clashtyn, just mee. Roar t'eh mie dy vel son a çheet. T'ad ooilley mie, but cha vel monney bio, ta ram ersooyl, ta ram ersooyl. Well, lots. Ta ram ersooyl, foddey ec y man. So, 10 bleeaney as ren dy loayrt as... 10 bleeaney, 10 bleeaney since va'n badeel roie. Right. Oh, ta'n traa goll dy çhionn, my ta. As foddey s'çhionn tra ta shiu geddyn shenn, ta'n traa çheet. Tra ta shiu geddyn shinney, ta'n traa goll foddey s'çhionn na shoh. Ta'n traa çheet dy loayrt, t'ad jannoo rhythms from the choral and Italians from the, jannoo gamman jeh. Oh. But ta sleih loayrt Gaelg nish, t'ad jannoo gamman jeh. Yeah, jannoo gamman. Oh, gamman jeh Gaelg t'ad jannoo nish. Gamman jeh Gaelg t'ad jannoo nish. What? Son dooinney, ooilley yn dooinney, son loayrt Gaelg v'eh. Well, ta ram, ram jeu nish cha nel ad son loayrt Gaelg, cha row ad troggit lesh Gaelg, cha row. Va nane ayns skeerey Jurby, as cha nel shen, as cha row ee, cha row ee lowal jeh Gaelg. Mary, Mary Mooar Vallagh v'ad gyllagh da. You remember Jurby, did you? Mary Mooar Vallagh. Your English, mate, it's your town. One of the two brothers were there. Where? V'ad gyllagh da Mary Mooar Vallagh. Nah, Mary Mooar Vallagh. But she wouldn't, well, cha jinnagh ee loayrt Gaelg, cha row ee lowal dy loayrt Gaelg. As va fer, va fer ayn, as ren eh goll ayns room, she, as v'eh lowal da lesh Baarlagh, as y jannoo lesh Baarlagh, as v'eh loayrt Gaelg, as cha row nane ayns y thie, ayns y, what's the name of the courthouse? Thie Quaiyl. Thie Quaiyl. As cha row nane ayn va abyl goaill eh ayns Gaelg. As ren eh jannoo ass lowal dy loayrt ayn, no, red erbee dy Baarlagh. But v'eh abyl dy loayrt Baarlagh, as v'eh jannoo ass, v'eh loayrt Gaelg ooilley daue. As cha row ad abyl goaill yn Gaelg. Vel ad abyl dy jannoo eh nish, my ta? Eh? Vel ad abyl... Oh, t'ad abyl dy jannoo eh nish, oh, t'ad mie nish. Well, ta ram ayns y Gaelg cha nel y sleih toiggal eh nish, t'ad jannoo y Gaelg, ta ram jannoo ayn, but t'ad abyl jannoo yn Baarlagh son dy cur dys y Gaelg, son ta schoill mie oc nish, she. As cha nel ad laccal goll dys keeill erbee neesht, son ta'n red t'ad ayns y thie oc, as cha nel ad laccal goll dys keeill erbee neesht, son t'ad abyl dy clashtyn ayns y thie oc hene. Son saggyrt fegooish, when you... Yes, saggyrt, yes, saggyrt erbee. Ayns y thie oc hene. Thie oc hene, t'ad abyl, t'ad abyl. Tie it like a line. Quoid blein ta shiu beaghey Ballane? Quoid blein? Well, shey blein ayn. Nee. Nuy, well, I know my father. Well, but been just living. Ta mee beaghey ayns shoh, 36 blein beaghey shoh, as va mee 20 blein tra ren mee goll da boayl elley, as va mee 28 blein da boayl shen. Oh, yeah? 28 blein ayns Belvane, as 20 blein tra ren mee goll dys Belvane, as 36 ayns. Oh, ta'n traa goll. Oh, ta'n traa goll, oh, ta'n traa goll çhionn, ta'n traa goll çhionn. Traa goll. Harrish çhionn, eh? Oh, goll harrish çhionn. As ny shinney ta shiu geddyn, s'çhionney t'eh goll. Tra v'ou beg, v'ou bwooishal v'ou shenn dy liooar dy gheddyn ben. As ta mish bwooishal nish dy mee bee 20 blein aeg. Son shen va mee laccal nish, va mee geddyn 20 blein ny s'aeg. Son va mee bee eirinagh. Oh, va mee geddyn. Shen y traa va mee geddyn eeck son gobbraghey yn thalloo. Tra va mish eirinagh, va'n arroo 9 skillin. 9 skillin? 9 skillin y bolley. Nuy. 9 skillin y bolley, son y bolley dy plaggad. As praaseyn, 6 skillin y bolley. Praaseyn. Praaseyn. Ayns y chooinaghtyn aym, va'n prios punt y bolley, eisht ram sleih creck ad traa shen, as sleih cha ren creck eh, v'ad foarst creck lurg shen son 4 skillin y bolley. Ren ad goll sheese, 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 ren ad goll, v'ad ooilley goll, ooilley goll, ooilley goll. Nish ta shiu abyl jannoo son t'eh yn un phrios. T'eh yn un, t'eh abyl, t'eh freayll yn un phrios. T'eh goll, t'eh kiart, t'eh cur y prios er. T'eh cur y prios er, as nee shiu geddyn eh. Shen t'ad jannoo, nee? Yeah, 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 t'eh foddey share, nee. Foddey share. Cha nel yn thalloo beg s'deyrey nish na v'eh traa shen. Cha? Cha nel yn thalloo beg s'deyrey nish na v'eh traa shen. Cha nel. Va mee ny traa ren mayd goll er boayl, ren mayd goll da, v'eh 30 skillin. Son dy chooilley, son y boayl, va 100 acyr ayn, as v'eh 30 skillin, as va shen 40 punt as lieh. 40 punt as lieh ayn, as cha nel eh 100 punt nish. Cha nel? Cha nel. As yn prios, as yn foddey share prios, abyl geddyn share prios, jannoo yn obbyr lesh laa. Cha row yn obbyr agh goll as much, geddyn as much argid traa shen, but yn thalloo, cha nel eh beg s'deyrey nish na v'eh traa shen. But cha nel yn thalloo geddyn beg share edyr, ta mee shickyr dy liooar jeh shen. Cha nel eh wheesh goll er nish, v'eh cliaghtey bee. V'ad cliaghtey bee cur magh cray, gobbragh er y çheer. V'ad cur ram. Cur er y thalloo, cha nel eh beg er y thalloo nish, as goaill ooilley jeh. Lurg ooilley jeh. Ooilley jeh, ooilley jeh, ooilley jeh. Creck ooilley, creck ooilley. Creck ooilley, geddyn argid dy goll. Oh, shen t'ad jannoo. Shen t'ad jannoo nish. Vel oo çhirrym? Vel oo laccal cappan dy hey? Vel oo laccal cappan dy hey? Oh, cha nel mee foddey reesht, nee. T'ou kiart? Cha nel mee foddey reesht. I think we'll do now, will we? Gow shiu er, my ta shiu. Gow shiu er. I think the whole I thought on it too. T'ou jannoo mie? Well, ta mee jannoo braew, braew. Ta mee jannoo braew. Ta mee jannoo braew consider yn eash, yn eash. Oh, yn eash. Yn eash.